Kinta-feira ne'e Xefe Estadu fahe Prémiu Sérgio Vieira de Mello edisaun 16, iha tinan 2023, ba manán-na'in hamutuk na'in-neen iha Palásiu Prezidensiál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha nia diskursu hatete, fahe Prémiu Sérgio Vieira de Mello ne'e ho objetivu atu fó hanoin hikas ba sosiedade sira kona-ba figura Sérgio Vieira de Mello, ne'ebé nu'udar reprezentante espesiál Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas iha Timor-Leste, iha tinan 1999. Prémiu Sérgio Vieira de Mello, tanba balu haluha tiha ona karik, ita-nia sosiedade haluha. Sérgio Vieira de Mello, nia uluk iha ne'e reprezentante espesiál Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, nia to'o iha Timor, outubru 99, tuir mandatu Konsellu Seguransa kria Forsa de Paz, administrasaun ONU, naran UNTAET. Nia sai husi ne'e 21 de maio 2002. 21 de maio 2002. Sérgio Vieira de Mello hahú servisu iha ONU kuandu nia idade 20 e tal anos. Ema brasileiru, maibé nia pai diplomata, embaixadór Brazil, ema ida intelektuál, nia liuliu estuda iha Fransa. Nia halo doutoramentu iha Sorbonne, Universidade Francesa, Sorbonne. Ko'alia língua do que da. Nia karreira sempre iha área umanitária. Iha misoins Bangladesh, 71, iha rai sira seluk barbarak, iha Cambodia, i liu, inkluzive liu boot antes mai Timor, iha Kosovo. Situasaun akontese mais ou menus tempu ne'e iha Timor, iha 99. Nia sai husi ne'e, Sekretáriu-Jerál hili nia ba Altu Komisáriu ba Direitus Umanus. Nia hahú iha 2003. Maibé lakleur, fulan neen de'it iha Jenebra, Sekretáriu-Jerál husu ba nia ba Iraque. Tanba problema boot ne'ebá, nia ba nu'udar reprezentante espesiál Sekretáriu-Jerál. I ha'u koñese nia di'ak. Iha Timor-Leste servisu loroloron hamutuk. Iha Jenebra, ha'u koñese, só lia, lia. I nia ba mate iha agostu 2003, atentadu Al-Qaeda terrorista boot kontra instalasoins ONU nian, i ema barak mate, inkluindu Sérgio Vieira de Mello. Portantu, manán-na'in Prémiu Sérgio Vieira de Mello, ho kategoria Direitus Ekonómikus, Sosiais i Kulturais, Filomena da Costa sente kontente tanba bele hetan prémiu ida-ne'e. Ho prémiu ne'ebé nia hetan, iha planu hakarak kompleta fasilidade iha Mother Mary Home Care Center. Agradese ba Maromak tanba bele hili ha'u simu prémiu ida-ne'e. Ba ema seluk hanoin katak prémiu ida-ne'e ne'e ladún, maibé mai ha'u ida-ne'e prémiu ne'ebé boot tebes, no kategoria aas iha Timor, no kontente ha'u bele hetan ida-ne'e. Hanesan ami-nia planu ne'ebé iha ona, atu kompleta fasilidade balu iha Mother Mary Home Care, atu uza osan ne'ebé mak iha, atu harii fatin reza ba alin sira, hanesan kapelinha ki'ikoan ida iha Mother Mary Home Care. No husi manán-na'in na'in-neen ne'e, ba kategoria Direitu Ekonómikus, Sosiais i Kulturais, maka hanesan Filomena da Costa, husi munisípiu Manufahi, Manuel de Jesus Pinto, husi Postu Kelekai, munisípiu Baucau, Fernando António Pires Madeira, husi Vila Antiga Baucau. Enkuantu manán-na'in ba kategoria Direitu Sivíl i Polítika, maka Anita Cardoso, husi munisípiu Dili, Arcoiris Timor-Leste, husi Dili, no Luciana Guterres, husi munisípiu Viqueque. Kada manán-na'in sira simu prémiu ho montante orsamentu hamutuk 10.000, inklui sertifikadu. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.